Waar mol en Mann, wo Kornelius geheesd hod un waar de Kommandant fon en reemische Bataillon. Er un die ganze Leit fon seim Haus hon an de Herrgott geglaabd. Eene Daagh hod Kornelius en Vision gehad. Er hod en Gottesengel gesihn, wo saad: „Kornelius, schick paar Menner fer de Mann hole gehn, wo Simon Peter heesd. De will eich saan, fer dich un dein ganz Familje, wie der eich rette kennd.“ Do hod Kornelius paar Knechte geschickd fer de Peter hole gehn. Am nechste Daagh hod de Herr em Peter aach en Vision gebd un er waar immer noch an die Vision am denke, wie de Heiliche Geist saad: „Heer, do sin drei Menner dich am suche. Geh in Ruh mit denne, weil das waar ich, wo geschickd hon, die sollde dich suche.“ Do hod Peter geheerd un is gang. Kornelius, mit de Ferwandte un dichte Freinde, wo er ingelaad hod, waare schun de Peter am waarte. Wie Peter rin am komme waar, is Kornelius dem entgeche gang, hod sich geknied un de Kopp nidergehall for ihm. Awer Peter hod gemach, dass er sich uffstelle däd, un saad: „Bleib stehn, weil ich sin nore en Mann, graad so wie's du.“